Zuan a we. Ka i ko i za yo. Kwagh za iyol ga kpa m soo zuan a we. Za ôr un u mo due ma ta hegen nahan m vôr, nahan m soo pe zenden fele me nyôr ken ya yam. Za ôr un nahan. Tsô ka se yem. E lu kan kan yô. Va za sa se yem. Kwagh za iyol ga. Kwagh za iyol kenge gba, Sandra. I na ve hanma shighe kuma soom mo va ikyua wou, lu shi ôr yan ya ôr ne mo nahan. Ei, mo me fetyô u lun sha u ior ga, i hia va nôngon ne wan iyol a mo ônov yô, mo due man ta ngu yemen ken ya, m vôr, nahan de m yem, hegen kpa m ôr u de mo yem, m vôr. M ngu a inyaregh, u vande fan nahan, ka mo me prince u Zaki van land. Man m ngu a inyaregh kuma ki mo ôr iyol sha inyar. Me kuma uma wou, mo tôô kwase ki doo. Just nan yan la. A dem mba kuma wou, m kuma uma wou. Ei, mo ka mo mo wa kuma. Mo ni di inyaregh yô ka ko. A doo ga tsô fe, hegen, ta lu hegen no. De mo ba lo ki. Mo bol wala ka poti tsera kpa ka kuma me tsu ta ga mo. Wonderful. Una bala, lakini lo ipita. Abana. Una fa buti, a fa zwa buti. De u soo ya una ba kwagh menga. Oh, now una ba nga ono. Okay. Hello, Peter. What's wrong? Nothing practically. Why are you moving with a walking stick? As I was descending from declivity yesterday, with such an excessive velocity, I suddenly lost the center of my gravity, and it was precipitated on macadamised thoroughfare. Wonderful. Sure, Peter, your bones are hopelessly broken. Oh no, don't put my mind under perturbation. Have you consulted the medical doctor for treatment, and what medical terms did he use? I don't care what the medical doctor said, but I assure you that this is nothing but cocified agency. Chai! Anti-press medical producing nothing but Voscadum, Oh, no. Miscadum, and Tiscono. Chai! This medicine that I have in hand is called the Grand Electrical, Patriotical Demoscadum, which cure all disease incident in humanity. Peter, can your famous medicine also cure headache? What do you mean? Some time ago, I was a slave in constant attack of suffrages. The result was to prolong a stimulation in the center of my cerebration. But now I'm okay. I'm very glad to see you, Peter. And should I say goodbye till we meet again? Correct. But you can only meet me in the city of encyclomedicobarism. Wonderful! Encyclomedicobarism. Asakolongo. How? Ka you kwagh sha one. Mo tegen ba bute ka puri ni je. Guy la fa jobote. We, u fa jobote lu la ga one. Guys, mi so mba mi kasa ba kita bili bili. Mba kasev mba kire la je. Mba kasev mba ka nyama. Ai, m sugh u gbing, u fa takerada. Inan mo u nger kwagh ne tsembelee yum nahan. Hemba hemba or u gberen abaver kpaa. Sandra, u nenge nahan m soo pe ma m na kwagh takerada ne, m ôr ken mbatôônabaver kua mbagberen newspaper mba ne ne. Aci u mbatôônabaver mba a ôr, mbagberen mba a gber, kwagh shon una hingir kwagh ugen ken tar yô, u nenge nena sha mi? Mo yô, ka m lu a mi sha kwagh ne yô, m kaan a we, uma wam, a we shio yô, ngu kwagh môm môm hen tar ne ga. Sandra, man lu mo, kpa kwagh môm ngu zan mo iyol. Aci u baba wou soo wou man ou va soo ornyar ou a lu sha aeraer. Hey! Hey! Desmond, uma wam ngu a we hen tar ne shio ga. Aluer we u lu hen tar ne ga je, mo kpa ngu a lu. Sandra, ka ma yange u nenge we inyam cien ma hingir kwagh mimi? Ka ma shighe u soo we hingir kwagh mimi? Sandra, ka ma yange u nenge we se hingir kwase man nom nahan, nom vea kwase nahan? Paul, ka kwagh u ngôôr ga cii. Nenge er tugh kpa mbu ile. Nahan ma m due nahan ma m ngohol gbenda mo yem, aci u baba wou nana va lu zôhô u. M soo, m soo maa zôhô u, aci u ka nan zôhô u ma ungwa ka i ve hingir doo. Nahan. Lu vough je la. Mo u a nan atumbe lu la nahan. M hide m yem. Ci u nyer yam, ka na u mo saa kper ngô ka. Sandra nahan. Sandra, ma u tsever mo ga? Su la na. Mo m soo. Tô, saa kper u. Nyama dosi. Yô, ngula cho ya siga mo kwagh. Bye bye. M soo nengen a Zaki. Zaki mba hana? Zaki u hen ya ne ne. Tô, Zaki, saa me za me nenge cii me hide. Za da, za da nenge una lu hen ya, ôr m soo nengen a Zaki. Ka saa me. Me za me ngu fa. Ba ka me ngu pine ha, ha gate ha unda. Ve mba hana? Mo fa ve ga sa? Ku fa u ve pine mo we, na u pine mo jana na. Ku fa u la, u fa iti na, u fa pe du ma wa, wa pine kwagh na ye. Tô, hegen me za me pine iti ve je. Za na fa iti ve shi fa tar pe u ya mo wa. Ka saa me, m ngu za je na. Mo za me pine, chief a kaa me va pine ne iti we ne, me cii me ngu za me ôr ne. Lu ka or nyar u hen tar ne, or u a hemba lun a inyaregh hen tar ne, ter u Prince Ngutor. Or nyar, mba a lu hen. Or nyar u vesen, or nyar u vesen. Ngutor. Ter u Prince Ngutor. Ter u Prince Ngutor. Ka saa me za me pine shi me ngu va me ôr we. Ka sha mi. Tira di nye higeti ga. Saa me bu we. Ka sha mi. A ka iti na, ka or nyar Prince Ngutor. Or nyar Prince Ngutor. Okay. Ngutor ya kwagh. Zara wana ba wewe. To, mo za mo pine un. Ngutor u hana? To, kaa Ngutor wase a nyôr hen ye. Zaki, msugh. M va ase hen ya ka sha ci u wan wou u kwase Sandra. Wan wam Prince Ngutor yan kaan we ne, ngu sôôr wan wou sha ci u ivese. Ka ityôkyaa la ve ne nenge mo hen kua shi Prince Ngutor ye. Nahan ka kwaghbo ga. Wan wam kpa m vande nan or ga. Or va, ka kwagh na dia doo doo, m na or ga. Zaki, nahan ka nyi kwagh lu me er, sha ci u u na wan wou, me na wan wam Prince Ngutor, una vôso? U na inyaregh. 150,000. 150,000. Prince Ngutor. Za hen moto wam la, za dugh ikpa yam la va a mi. Smart. Sir. Za hen moto baba wam la, dugh ikpa lu shimi la va a mi. Sir? Ôr 200,000 her a, m na ter u kem, a na se kwase. Oh, sir. Oh, a ki tsember akwa? Ka dubu deri. Ka 200,000 ga? Acha. Zaki. Ngose, nyaregh ki hen 200,000. U dugh 150,000, sha ci u kem u wan wou. U tôô 50,000, sha ci u msôrom mou. Acha. Aôndo a ver tor. Msugh kpishi. Msugh. Doo. U kwa doo, msugh kpishi, u kwa tsember na mba doon. Msugh Zaki. Zaki, ya ma yila kwase wase ma a va ma se nenge a na. M fa jo nenge na. Me yila un a va. Sandra. Nyi zambe? Nyi zambe? Va hen. Sandra wam a za hana? Sandra wam, u due za nengen a u, kpa shi tsuku je u ne hide. M kaa Sandra maa kile ma kondo. A unde kondo na yem. M hii ôron kpa ne bôôr doctor mbu na. Un kpa ne bôôr mbu na. Ka ijir u se we mo mere. Sandra za nengen a u. Ka kankan u fa u za ku za nengen a nomsoor ga. A lu kwase kpaa. M fa kape u ôr je la. M fa Sandra yem, ka u za nenge a wan u m kaa ma de kwagh na, er doso mo. Me tsa ken iyol na, hegen me zua a na. Sandra kpa ngun. Ne mbala ne tile her la, Sandra ôr kpe u ze ya, shon u m lu nenge we, shon u lu tile mo kondo la. Baba, kpa ki wan va hen ya, m due due na, me za veren un gbenda. Kpa akondo a shon u ka un mo ikile la ya, shi ye za gan u mi kile ga. Kpa un kaa mo, mo lu mo ya, kpe mo er kwagh la pe pe pe, kwagh u hii a mo u eren. To i u eren ga. Alu nahan ngu va na ishima ya vihin. Nyôr u ma zwa ga. Ngu vesen a we gande. Nge gande. Kwagh la tsô man kuma u nyoon ishima. Sandra, m fa dedoo za u ka u za nengen a wan la. Wan u er de, i er Desmond la. M kaa mer de kwagh na. Alu de kwagh na ga nyian, me gbidye u tsembelee, gomoti una ôr kwagh ga. Baba, ishima i vihin ker hegen. M soo Desmond a ishima yam. Hanma yô, ka uma a lu ma we gbidye mo gbidye, kpa m soon. Alu we tuwa mo tuwa, kpa m soon. Alu we tôndo mo tôndo ityou we takera, kpa m soon. M fa ishima you. U soo mo, u soo wan u ngu ne tuma hen ne, yila er Prince, u soo ne. M er kwagh la ga, er m nenge a na ishima vihin ker je la, kpa m shi m nenge Desmond la, ka m shi m ki doom je la, u fa. Kai. Ngutor. Mimi je, u kaa wer Sandra soo u, kpa u soo Sandra. Kpa nenge hen u va nyôr a mo ker ne. Ungwa kwagh u lu ôron ker la. Baba, m fa me ka nyi je ngin a kwase ne a mo ndi ga. M fa mo mba ityô hanma u ze ha shi nahan ga. What? Sandra wan wam kaa una vôso wan ga sa Desmond ga. Ko mo je la, baba, shi kimbi. Ko yange ko mo ngu ga. Nam nyaregh yam, Zaki. Wan wou soo vôso wan wam ga. Nam nyaregh yam. Abo vôso wan mo la ve we ga. Wan wou venda, wan wou una vôso ga. Nam nyaregh yam, Zaki. Nam nyaregh yam. Zaki, nam nyaregh yam. Nam nyaregh yam. Prince, Gasian. Nenge, nenge nyaregh u Prince a va ne hen ne. U venda nyaregh, wan wa mundi ngu nyaregh a wan we, nja nyaregh ga. A soo la ga. Man nenge, me tôô nyaregh kila nenge, an iyol ne mase bee un. Ayange ne je, nenge mba tom mba eren hen ne. Hegen mo me er nena, zua a nyaregh mase bee, i tôô iyou ne? Bo ma nyaregh ki la ga, ve yima nyaregh ga, me fatyô u tôôn wan wam nan sha ci u nyaregh ga. But this one, na nyaregh me complete iyou. Na me zua a nyaregh mase bee iyou ne, tôô iyou ba lo ne. Wan wam. Budi kana ne. Wan wam, va m nenge. What's wrong, man? Wan wam. Paul, buku to mo he jigade. Wala me mu wanya. Madam, what's the meaning of all the hullabaloos that disturb my capillaries and tonsorial artist that discharge his duty efficiently, thus compelling me to have a pedestrian excursion to the place? Ka u zani ka e wo la mo nzoti ga ila. Ya Demekaa, ka kwagh u ye wam a lu eren je. A soo ér wan wam Sandra a de vôson or u un soo ga, saa or u un soo la una vôso ye. Ka nahan ve ayôôso lu eren ye. You are the person laboring under a delusion and not your husband. Ityô u van kwagh zan se iyol, ka u zan ike u fa Buter ye ga. If you talk to me again, I simply order your father to place you in the coffin of ostracism. Or mbugu dopte. Or ne, wan wam, or ne ungwa kwagh. Nenge we wan ne, fa wer ngu vesen a we ica, nahan maa u cir zwa hegen hegen. We mi kwagh u kpa u ungwa kwagh na ga, u a hemba Desmond a lu eren sii na. Look here, Sandra. Are you promulgating your exaggeration or articulating superficial sentimentality, amicable philosophical observation? Beware of platitudinous and ponderosity, and learn to respect my integrity. Wan wam lam kwagh. Sha na ve hele, ityô kor hegen. Akaa a u lu ôron heen cii, kegh Desmond, una zua we una na u ikyar sha akaa a u lu ôron heen cii. Your statement, Sandra, indicates nothing but psychological defeatism, because you do not take into account the spirit of dynamism in my cerebrum and cerebellum. Wan wam u te gban yum. Demekaa, u fa or ugen a fa Buter u lamen ga. Ya Demekaa, Peter, you are rather very microscopic to be noticed, a negligible pocket radio that utters useless words. Oh, mami wa ka a lam Buter. Ate gbe yô. Ye kwagh wou. Ba na man kera tsa shi bi za yila un. Ara se tu. Va a mi wa nenge wan u mo wa ma ba heen je. Onu baba. Onu baba. Okay, thank you, Chief. Before I go, let your wife know that she as a woman have to maintain perfect tranquility whenever you talk to her. Due gundo Sandra, aluer m nenge u kwa gen a ve, Sandra, me wua u. Ye tôô la ga? Yan u wase na asu gbe di un ten tu ba ten. Okay, okay. De ban a nan kwagh môm ga. De ban a nan kwagh. A dugh a kunda ha gbe wa ga. A dugh tom ne la. Hey, please. So na, so na. Ka nyi u lu eren heen? U yaven, u nenge u yaven. Er u yaven heen ne? Ka sha mi ga. Ka sha mi ga, ha tso? Ka sha mi ga. U fa dedoo ayange nga a u yav iyou vea mo yô. U de nyian u va yav, man nenge Tom Ahar, Hiitom, Tom Ahar, Atar, Sati, ka u yav iyou vea mo. Man nyian ka Sati u fa, kpa shi u va yav heen ne. Man u yav heen wer nena? Ka sha ci u nyian ka Sati u yem u za va a anmgbian, wan u anmgbian wou. Ka sha ci u ve la gbogbo mba zwa Buter ha mo ye ga. Ka ibume kwagh, mo ro ro, kwagh nan ka ibume, ka wa wan ka ibume wan. Ah, u yila un ibume wan ye ga. Yila ga, wa nan me yila ga? A fa kwagh, ka ibume wan. Ka ibume wan ye. Na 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 yô. Na na la yô. Ngu a mi. Ngu a mi ga. Ngu a mi doo kwagh, wan shi ka ibume wan. Una goma vihi vihi, u za fa ibume kuna ve u ya ga. Kpa ka sha ci u kwagh la ga. Aluer shi u venda wer wan wam Sandra una fatyô u vôson Desmond u a soo la ga. Saa or u u soo la. Kwagh ngu la ka ibume kwagh dang. Ai, na mre ki wan wam a vôso or u ishima i yem. Ula a doo. Ka ibume kwagh ze. Ka ibume kwagh, mi ki unga. U kaa wer ka ibume kwagh ga? Mi ki unga, nana vôso nom u m soo la vo. Una fatyô u vôson nom u u soo la ga. Mo shi m til heen. Okay. Kaa tema shin nya. Tema, tema. U nenge anu ga? Yange mo m lu wan icukuru henen makeranta. U venda wer m hen makeranta ga. U yem u za na mbamaren av inyar, ve kpen inyar, ve tôô ve na, ve tôô ve na u. Nenge anu. Aluer u nenge ônov a ya, u fatyô u fan wer ka mo ma fa ga. Ngu van mo kpa mo nôngo mo va va. Mo de mo fa. Aba lu kunya nenge se due ga, u ngu ungwan ér u lu van ki yuma mimi doo. Nan ungwa. Ba wa. Shi shi ma bende kete kwagh tsô. Shi nga. M undu ha a we, m ma lu anchukuu. U za la za va yô za na u za. Mo mo va kpa. Ve va ve kpen nyaregh. Ve tôô ve na haki. Nenge anu hegen. Aluer u nenge ônov abu ya, u fa ka mo ma bu kpa go ne. De wan ikyo ga. Wan wam, ila ka ityô kwagh ga, se bee kwagh la. Me er ishima you nan kpa shi kwagh a za iyol. Mama, de wan ikyo ga. De wa ikyo ga. Me er ishima you, kwagh môm una kera za iyol ga. Acha. Man u fa kwagh u lu gba u me er kpa. Wa u lu mama fa ye ga. Ku u yila ior ve va. U yila Desmond. U yila anmgbianev ou. U yila ahuraior ou u zenden vea ve la cii. Nahan u tôô wan wam hakee we iyol. U gema u na wan la hakee we, nahan me nenge, me fa mer ka nom u un kpa vôso ne. A nahan ve, mo kpa saan mo iyol. Ka cii kwagh la? Ka cii je la. Kwagh ngula ye, mo kwagh môm, mough sha se yem, ma lu kwase wam, mough sha se yem, se da ya. Me er kwagh la u lu soo la vough, nom u lu soo la, m kpa soo la. Ka kwagh môm vough je la. Shi ka kwagh me er kpaa. U tôndo zwa ga? M tôndo zwa, shi ka kwagh me er. U tôndo zwa ga? Me hegen ne. Ka sha mi. Aluer u tôndo zwa yô, na se se yem. U kwagh môm. Ayol a ior a mo bukia. M yila ne, ka kwagh ugen ga. Ka kwagh u wan wam u kwase, Sandra. Okay. M kaa a wan wam una vôso Prince Muto. Ka un je tema ikyua a mo heen ne. Okay, Zaki. Wan wam venda. M hide m ôr a kwase wam, kwase wam venda. Nahan mo ma kwagh na gbe, m fatyô ga me ma, m fatyô ga ya. M fa me er ga. M vôr uma. Ka kwagh la m yila ne mer va nen, a va, a va tsua nom na nyian, ne kpa nenge nen, mo kpa me mem. Gayô, m ngu fatyô u memen ga. Ka lu inja er kwase wam kpa una va zua a angev ken ishima, mo kpa me zua a angev nahan. Ka kwagh u m yila ne heen je la. Se sugh. Sha ci u nahan yô, gba u me yila kwase wam Nyizamber, una va a wan na. Nahan una va tese nom u a soo la, nyian ne kpa ne nenge yô. Ka sha mi, Zaki. Nyizamber! Nyizamber! Nyizamber ngu hana? U due ken tembe. Asôr ou nga heen ahar, Desmond man Prince Muto. Now, ka u tsua nom môm. Due ken tembe. Kwase wam, ka mo ga? We ka orya wam je. What? Prince Muto. Ka hen u se ôr nahan ne? Nenge ikpelaior i va tema heen ne. Nenge kwagh u lu zan hemen. Kwase va heen venda u. A yem a da kohol a wan la. Ka kwagh u ôron la. Yô, u kaa mo wer u soo Sandra u wasen. Sandra kpa soo u, ne lumun ayol a ene. Man ka nyi ne? Mo or inyaregh u hen tar ne jimin cii. U tar ne jimin cii lu fan ne. Nenge inja heen ne. Zaki, ka ityôkyaa shon i i ne ve u eren mo nahan ne. Nyen u va sôn hen ya, ma u wua mo, kpa u eren nahan ci u se tema tem ga. Lu di mo vea we tseegh, u tema inja er u ngu teen igo nahan. U lam vea mo sha kwagh u kwase u kure. Yange u soo u nan mo wan wou ga zee? Wou wam. Ka den tsô. U fa mba i kasev mba hen tar wase heen je, u fa uker u lu a ishima you la. U fa, i hii angeren mba zenden sha ityôhyon ne. U kpo nan. Ngu tôôn wan wam. Wu! Inja kwagh ne ngi ken tar ne her? Sandra, mba i kasev a lu heen 1000 kpa, ka we m soo ye. U ungwa ga? A we wan ne. Wankwase la ka u wam. Zaki, mo ya er inyaregh kila na hide kwa, ngu a mi ken ikpa her. Kimbi un yô. A lu me heen na gba mba inyaregh kila la. Zaki, mba inyaregh kila ken ikpa her, ken ikpa. Ngu tahav na u lu soo la. We ya mfe ka u lu fe je ne. Wan wam Muto, mough sha se yem. Mba je mena di. Mba de mo lo kwagh. Mo me va me ma kwase wam u kwagh a de na u ya ha yô yange. Man we Sandra, hegen ne u va nenge, we u ya ican ya. U se gbe taan gbo kera va ngohol iyol ga, u ya, u ungwa ga. Tema ya ican. Ya na kera. A kuma yô. Zaki, m sugh u. M sugh u, Mommy Sandra. M sugh. Se mba, u lumun yô. Mo na mayange. Sha ci u mo or mbamaren yô, ka a va ha, m sugh, m sugh Sandra. Ka sha mi. Ka kwaghbo ga. Kwaghbo ga. Na wen ya. Ka sha mi, wan wam. M sugh. Za dedoo. Sandra. Bee, bee, kwagh u bee, u nenge ve ga. U gba vihin ishima yô, nenge, ishima vihin ka kwagh ga, u nenge ve ga. Kure nyian nahan, iyôôso shi ga. Zaki. Principal tindi imo mer m ôr yô, wan u kwase la, minister of health wa kemen un. Yange tumwe tan. Ka mo mba ôr u kwagh shin. Ka sha mi. Yange i vese, m lu ken ken. Ka sha mi. Tôô, Zaki na mo, Zaki yô. Ka sha mi, m sugh. Tôô. Baba u nam. Ngu kwagh ye. Ka i kwagh ye. Nyen m ungwa news a hotan ko ha nahan pepe. Nahan m ungwa mer wan u yange soo van sha ior u vôson, i yila er Prince Muto ne. M ungwa mer i wua un. Wu, i wua un oo! Een. Er nyi kwagh? Ma cocaine. Wu, Aôndo m sugh oo. Yange ku yam Baba wam a i zan zan me vôso wan u ngun ne yô, ka mo kpa hingir ne, me da wuhen la. Ai, kwagh la kuma u wuese Aôndo. E bo tu wan m sugh gbing. Wan wam kem, m sugh. Wan wam Sandra, m sugh kpishi. Kwase wam, m sugh. Kai, m wuese Aôndo kpishi. Er a kure sisi yô, ja yang ne nahan. M wuese Aôndo kpishi. Wan wam kem. Akaa a yange m ôron dang dang la, hungur. U doon ishima hegen je gar wan wam, we kpa de kera wa juga, hungur akaa la purun wa ga. Kwase wam, we ungwa m ôron ga. Aôndo a ver ne dedoo. Lu nen ken bem bem bem, ayôôso a de lun ga. Ungwa ga. Aôndo wase kpishi yô, ne cii di ka ba Chali Bute la i lu taver la, ne tsa a mi tsatsa. Nahan m wuese Aôndo. Zayol una lu ga. Aôndo a ver ne dedoo, ônov av.